Swāiksti sauli, ēst muzika, prei Šarūnan. Stwen teinū turrimai apēran Ragutju. Tai dabar, žinai, nu, prižiūri, jau yra bendruomenė, vat, parašyta. Nu, galit paskaityt, tai. Stwi ast deiwi, Medēina, Medjaina. Medjas deiwi. Deiwi jāt sen tlākjan, sīnda na tlākjan. Stwi ast adli, ikāigi en medju. En stawīdsmu padwarju, be ni spārts tūlan kas waīda. Be izēitwei iz stan padwarjan mazīngi tēr pra aīnan deīktan. Stwi. Dirēimai balkōnan sen swastikans. O šitie rusai pentagramą pasiėmė. Stesse paggan ast nimumni turītun stawīdan balkōnan sebbei. Jeigu į apačią žiūri ta viršūnė, tai yra velnio, o jeigu į viršų, tai, nu, kaip ir sako, kad čia jo. Sta ast gatwi, sta ast šis balkōns. Stwi ast nūsai dīlai en gatwei.